Welcome to YouTube channel Ikan Salon Pagar Alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilu gale mangkal guritan, ilu gale mangkal pantunan. Mbak inilah tembang guritan, jeru guritan bekanjuran. Ungkap kata dalam cerita, seni budaya sastra lama. Dide nak takut kalau kurang sebasa, reti guritan basa lama. Bukan puisi asa isi, bukan perusahaan untuk jasa. Mbak inilah karang guritan, ngape sangkan mbak itu kate, base mamakan mbak ini tiga dendaman. Ai, ngape sangkan mbak itu kate. Mbak inilah tembang guritan, menurut agama kite, mamakan kami lah ade di serege. Ya Allah, Tuhan Rabbul Izzati, mbak inilah terjadi. Base Ibu Rusni ulih jurai ganti. Ibda kami melapor lah ndak belaki. Beguyur ken berikit asli lah padu napa gadis ipin bukit, ngape sangkan mbak itu kate. Aku nurut pengabaran, rasan-rasan nga budak Pajar Bulan. Empuk gi banyak kembang di laman, kiri kiada dengunyit juga, cuma Ibda dide ka ragu agi, Sumar nilah pilihan ati. Aghi mendung ujan kala suram, ketige pasang bunga mai di landu terjadi raka anjam rase di ati. Base Ibda kite ka bebini, lah dihadiri li mantan Bapak Wali. Inilah dia Bapak Jazuli, penata bumi pertiwi, ngape sangkan mbak itu kate. Bukan pule li ngungkap jasa, cuma kinaki lah li kite nilah, ngape sangkan mbak itu kate. Bukan kite ngicik saja, ai, kite mandang ade buktinye, ngape sangkan mbak itu kate. Dialah ngajak kalu galak luk madak'e, ngape sangkan mbak itu kate. Kandik pikiran kite gegalenye. Mbak inilah karang guritan, ngape sangkan mbak itu kate. Mintak mulung sabu kate Sos, ngape sangkan mbak itu kate. Ngape dik bangga kate Mega. Awu nendie kate Hawa. Ai, ngemilu beganti kaman Piri. Awu nendie kate Nipi. Ai, beri bersyukur, alhamdulillah. Lagi-lagi ke muka terina. Mbak itulah pule empuk kate Wira. Ade nian karang cerita, bekisir pule ke kambangan Amsir, ngape sangkan mbak itu kate. Sate sianu ka nunggal ka jeme, suaghe sampai ke Pematang Bange. Ade pule lawangan sughang, lagi salak lagi beganti, base Ibda ka gule bini. Awu nendie kate Borni. Adik tau ingkar, amu kate saghi tu ade nian mah lawangan sughang, ngape sangkan mbak itu kate. Cara idup bekarang kampung, cara besumbai bemerege. Ikan mati jangan dik ngambik, agak berusun jangan tinggal. Ade nian muni bereti, base mamakan kite ka nunggal ka jeme. Terjadi rami di Tanjung Aghe. Mbak inilah karang cerita, base bukan di sini ajang kampanye, cuma sangkan kite nak bejage. Mbak ini kite lah meghasekanye, ape sangkan mbak itu kate. Kite balik ka ade di kale. Mbak inilah karang guritan, guritan lah dilambung, lain kali kita sambung. Guritan hampir pemungkasan, lah sampai kepada ngeraban bisan. Dia datang sandi Pajar Bulan, duduk santai udim pantauan, ledang anak di pelaminan. Guritan lah dilambung, lain kali kita sambung. Namun kirenye ade salah, mintak maaf gegalenye. Assalamualaikum kudai penutup.